Амыр-менди, хүндүлүг чонувус. Суг дээрге-ле чуртталгавыста эң-не ажыктыг чүүл ол. Суг чокта, чуртталга чок. Ынчангаш Тыва Республикавыста черден суг үндүрүп берип чоруур «Тергиин» деп компанияны сүмеледим. СБК-17, дүрген болгаш өртек-үнези таарымчалыг. Амыр-менди, хүндүлүг чонувус, «Чуртталганың чажыттары» деп ээлчеглиг дамчыдылгавыс уламчылап тур. Бистиң дамчыдылгавыстың кол маадыры, чаяакчы башкывыс Айды Романович. Амыр-менди, Айды. Амыр-менди. Хүндүлүг чонувус, бистиң бо хүнгү кол чугаалажыр темавыс Буян-Кежик хавы дугайында. Буян-Кежик хавын канчалдыр эдилээрин биске ам Айды Романович черле тайылбырлап бээрин дилээш тур бис. Чүге албан-биле Буян-Кежик хавы кидистен кылдынган болуп турар? Черле бичии тайылбырлап бээрин дилээш тур бис. Шаандан тура черле бистиң ам ада-өгбелеривис кидис кежик хавын эдилеп чораан. Кидис дээрге-ле ам шаанда бистиң ам ада-өгбелеривис чеди чүзүн малды тудуп чораан. Бистиң ам бай-байлаавыс малывыста турган ийин. Ынчангаш малдың дүгүнден база албан-на сырып кылып каан кидис кежик хавынга бистиң улуска хөй чедирген ачы-буянывыс, ооң кежии маңаа доктаар болуп турар. Буян-кежик деп бир сөстүң утказы-ла ол болуп турар. Улуска буянны чедирерге, орнунга кежикти ап аар болуп турар. Ынчангаш улуска хөй ачы-буян чедирерге, кежии шак бо кежик хавынга база маңаа доктаар болуп турар. Ынчангаш өг-бүлениң кежик хавының база иштинге чүү турар дээр болза, беш чүзүн тараа турар. Ол дээрге ам рис, пшено, горох, сула, перловка турар ында. Оон драже, камбет база турар боор. Чүге драже дээр болза, амыдырал-чуртталгазы өңгүр-чараш, чигирзиг болзун деп турар ында. Оон аңгыда тос эртине турар боор маңаа. Тос эртине дээр ам кандыг эртинелер болуп турар ол? Тос эртине дээр болза, мында алдын-мөңгүн, чинчи-шуру, оюу, алюминий, чес, каң, туң кирип турар боор ында. Тос эртине турарга, ол өг-бүлениң база өнчү-хөреңгизи бай-байлак болзун дээн уткалыг болуп турар. Тос эртинени ам канчалдыр, садып ап болур бе азы боду чыып аар бе, кандыг боор? Тос эртинени аргалыг болза, улустар боттары чыып аар боор. Шын тос эртине мында кайда-даа сатпайн турар, ынчангаш боттары чыып аарга, ынчан ол өнчүзү бай боор аан. Дээш бо иштинде болза ам тарааларны чылдың-на солуп турар боор. Чылдың-на солуур. Ооң ам ужур-утказы болза ам, чүге дээрге Шагаа соонда чыл өскерлип турар, ол чыл бүрүзүнде болза ам кежик аңгы боор аан. Ынчангаш албан бо тарааны болза ам чаартып солуп ап турар силер, кижи бүрүзү. Өг-бүле бүрүзү солуур, оон болза. Ам кымга солуп турар болуп турар, солуурда? Солуурда ону боттары солуур боор, ында кым-даа солувас боор. Өг-бүлениң кежииниң хавынга болза ам өске улус кежик хавын солувас, чүге дээрге боттары солуур боор аан ол кежик хавының тарааларын. Албан-биле болза мында чиг тараалар урар утказы болза, бо тараалар дээрге көвүдедип бээр болуп турар аан кежиин. Улуска хөй ачы-буян чедирерге болза ам, ол кежикти болза ам бо чиг тараалар болза көвүдедир. Хүннүң-не ам оон тура аас-кежикти өйлеп берип турар. Ынчангаш бо бир кижиге, орукка эртпейн каан улгады берген ам кырган-авайны ам чедип кежирип каар, ол буян боор чүве-ле. Буян база бээр, кежикче чедип кээр. Ийе, ол буян четсин, оглум, дээн ышкаш. Бир-ле кижи йөрээп каар, ол шак ол улустуң шак ол буянның ачызындан кежии база маңаа доктаар болуп тур. Оон доктаарга, ол тараалар ол буянны көвүдедип бээр болуп турар шаан. Ийе, ол көвүдедип бээр утказы ындыг болуп тур. Ынчаш албан-биле чиг тараалар урар утказы ол болуп турар. Оон бо тарааларны болза, чижээ мындыг болуп турар. Тараа тарып каан болза, чазын тарааны тарып каан, оон күзүн дүжүдүн хөйнү аар болуп турар. Бо чазында тарааларны албан маңаа долдурар боор аан. Кежик хавы албан долу боор, ынчан хырны тодуг-догаа бай-байлак боор аан. Оон ынчаш кажан тараан тарып каарга, дүжүдүн хөйнү аар дээн ышкаш, бо чазында тарааны долдуруп каары, бүдүн чыл иштинде кежикти хөйнү алдырып турар аан. Оон дараазында чылын тарааны тарывас боор, тараа өспес. Ынчаш бо албан-биле база тарааны чылдың-на солуп турар боор, солувас болза, бо тараалар ам караргаш курттуп каар база боор аан. Ынчаш аргалыг болза, чылдың-на тарааны солуп турар боор. Оон ам бо солаан тарааны канчаар дээр болза, чер-чуртунга өргүүр болуп турар аан. Чер-чуртун база алгап-мактап, оран-таңдым бай-байлак болзун, оран-таңдым сайзыразын, тараа-быдаа, бо оът-сиген эки элбек өзер болзун, бо амылыг амытаннар, мал-маган, аң-мең эки өзер болзун дээн ышкаш, көвүдезин дээн ышкаш, шак ынчалдыр база йөрээр болуп турар аан. Оон ынчаарга база ол оран-чер ээлериниң ээзи база кежиин хайырлаар болуп турар аан. Шак ол кежик база маңаа доктаар болуп турар аан. Ынчаш албан дүвүнге бичии тарааны арттырып аар болза эки, чүге дээр болза, төндүр өргүвейн, төндүр өргүвейн, ийе, дүвүнге арттырып аар, чүге дээрге эрги чылдың кежиин база албан арттырып аар боор. Ужур-утказы ындыг болуп турар аан. Кижи ам боду кылырга кежикти алыр, ынчалза-даа оран-чер ээлеринден база кежикти ап болур чүве, силерниң чугааңар-биле болза. Ийе, оран-чер ээзинден база кежик алыр болуп турар. Оон бир талазында ада-өгбелеринден база өлчей-кежикти база чалап кыйгырып аар. Эртен эрте база алдын хүннүң херелинден база маңаа эртинелер база кээп, өгбелериниң өлчей-кежии база маңаа доктаар болуп турар аан. Чүге дээрге өгбелеринден база кижи четтиргенин илередип аар. Чүгле өгбелеривистиң кежии-биле бис эки амыдырап-чурттап чоруур бис. Ынчангаш эртенниң-не база шай-сүт өргүүр утказы ол болуп турар аан. Өгбелеринге четтиргенин илередирге, өгбелери амырап-өөрээш, кежиин бээр, хайырлаар болуп турар. Ынчаш кежик маңаа доктаар болуп турар аан. Ам бо үеде тыва чонувус ындыг аан, бичии чаш кижиниң ам байырлалы, хылбык дой дээн ышкаш, байырлал бар болуп турар. Ол черле ол байырлалдарны эскерип көрүп турарымга мындыг: кежик хавы садып алган боор, ада-иези ол кежик хавының иштинге ол чаш төлдүң база үш харлаан хылбыктаан чаш төлдүң чажын кежик хавынче сугар болуп турар аан. Ол черле ынаар шыгжап болур чүве азы кандыг ирги? Ол дээр болза хылбыктаан чаш уругнуң дүгүн база сыртык хавының иштинге сугар болур. Ол дээр ам черле шаандан ындыг ам ёзу ындыг болуп турар аан. Дуу сыртык деп бир ёзу бар, ынчап кээрге ол сыртык хавынга сугар, шыгжаар болуп турар аан. Шаанда ам чаш уругнуң ам чажын, дүгүн база ам кайы хамаанчок өрттетпейн, октавайн чораан, сыртык хавының иштинге шыгжап чораан болуп турар. Оон бо кежик хавының иштинге шыгжавас болуп турар. Шыгжавас болуп турар, ийе, маңаа. Оон аңгыда маңаа чамдык улустар көөрге, демир ашкалар суп каапкан боор аан, долдур. Ынчаш аргалыг болза, бо ашка шыгжамыры эвес, бо дээрге ам кежик хавы болуп турар. Ынчаш кежии маа доктаар болуп турар. Ынчаш маа бир эвес ам ашка-төгерик сугар дээн болза, чүгле актадып алган ашка-көпеен сугар болза эки. Актадып алган ашка-көпеек турар болза эки. Ийе, бо албан-биле чүге кидис кежик хавындан кылдыр боор чүвел, башкы дээш, чамдык кижилер база ам айтыра бээр болуп турар. Чүге дээрге бо кидис кежикти база бодунче сорунзалаар болуп турар аан. Бодунче кыйгырар болуп турар. Ынчаш албан-биле кидис-биле кежик хавы кылып аарга, улам ужур-уткалыг болуп турар аан. Ол кежии маа доктаапкаш, бо кидиске сиңип каар болуп турар аан. Кайнаар-даа үнмес. Оон кайын-даа, моон-даа дамдылавас дээн чижек аан. Өттүр кадывас дээн чижек, шак ындыг болуп турар аан. Кежик маа сиңип каары, ол улус база ам өг-бүлези дораан база ам шуудап, амыдырал-чуртталгазы аайлажы бээр ындыг болуп турар. Торгулардан кылып каан кежик хавын эдилеп болур бе, кандыгыл? Торгулардан кылып каан кежик хаптарын эдилээр болза кандыгыл? А маңаа торгу дээрге база ам шын эвес апаар, ынчаш албан чок болза кидис кылдыр хаптааш, даштын чок болза торгу-биле шуглап болур аан. Чок болза иштинден кидис боор бе? Даштындан торгу боор. Даштындан болза эки, аргалыг болза. Даштындан-даа болза, харын иштинден-даа болза. Чогум аргалыг болза, даштындан болза эки. Ишти черле кидис боор болза эки. Чогум черле кидис кежик хавын эдилээр болза, черле амыдырал-чуртталга ам аайлажыр, шуудаар боор черле. Ийе, ынчангаш ам өг-бүлеге чаңгыс кежик хаптыг болур-дур аан, аңгы-аңгы кежик хавы турбас. Чижээлээрге, оон бо дээрге ам черле бо ажы-төлү куда-дой эрттирер дээн болза, шак база ам ада-иези болза ам шак мындыг кидис кежик хапты болза ам даарааш, шак база ажы-төлүнүң база куда-доюнда база ам белекке сөңнээр болуп турар аан. Ажы-төлүнүң бо куда-доюн чаа өгленип туруп турар өг-бүлеге болза кидис кежик хавын база сөңнеп тур бис дээш. А сөңнээрге, ол болза өгленип турар аныяктар алгаш, боттарының ширээзин кырынга салып аар болуп турар. Аксын ажыткаштың албан-биле салып аар, чүге дээрге кижилер ам куда-доюнда келгеш, эки йөрээлдер, эки күзээшкиннер, чедиишкиннер күзеп турда болза, шак ол улустуң база йөрээлдери маа доктаар болуп турар аан, кежии маа доктаар болуп турар аан. Ынчангаштың бо албан-биле куда-дой эрттирип турар аныяктарга болза кежик хавын база сүмелээр-дир мен. Албан-биле ширээзин кырынга салып аарын болза. Ынчангаш хүндүлүг чонувус, ылаңгыя бо Чаа чылывыста, бурунгаар үеде болза өгленир деп турар аныяктарга болза база эки сүмелер, ада-иелер база черле сонуургап тур боор болуп турар. Бо кежик хавын ам, оон база бир ындыг айтырыг бар. Бо кежик хавының тарааларын болза кайы үеде солуп болур, башкы деп база ындыг хөй-хөй сонун салып турар айтырыглар ындыг болуп турар. Чок болза Шагаа соонда муну бодунуң чер-чуртунга болза өргүп болур. Ам аргалыг болза чазын дийин, ол үеде чер-чурт дирлип турар үеде. Бо сиген чаа-ла өзүп, частып турар үеде. Оон соонда мына чок болза ол аал-аймак тос дагылганың кайы-бирээзин дагып турар үеде, чок болза ол дагылга үезинде солуур кылдыр кылып аар болза улам эки боор. Ол үеде тараазын база маңаа өргүп, чалбарып, эки дилениирге, чок болза тавакка-даа болза тарааларын ургаштың болза маа сөңнеп каары эки боор. Ам чижээлээрге, мындыг өг-бүлелер турар-дыр ийин. Чижээлээрге, ам чааскаанда чурттап чоруур ындыг херээжен өг-бүлелер турар боор. Өөнүң ээзи-даа чок боор, азы өөнүң ээзи ырак черде ажылдап турар боор. Ол үеде ам кыс херээжен кижи ам Шагаа үезинде ам бажыңга орар боор чоп, үнмес аан, үнүп шыдавас. Оон ол өг-бүлениң ол дагылгазы чок боор. Ындыг улустар канчалдыр өргүп болур? Шагаада барып шыдавас, дагылгада барып шыдавас улустар. Оон аргалыг болза, боттарының ам ада-өгбелериниң черле хин черинче чедип барып, тараазын албан өргүп каар болза эки. Хин черинге баар болза эки. Ийе, хин черинге баар болза эки бодунуң. Ынчаш албан-биле муну, тараазын ам арга чок, болдунмас болза, чок болза ыдыктыг черге-даа болза тараазын өргүп, ыдыктыг овааларга-даа. Ийе, ыдыктыг овааларга-даа болза өргүп каап болур. Кежик хавының аксын төндүр дуглаар болза эки, азы бичии ажык боор болза эки, азы ынчалдыр борбайтыр ажыдар болза эки, ону бичии тайылбырлап бериңер. Бо кежиктиң хавының аксын кажан-даа муңгаштай шарывас болза эки. Бо шарывас болза эки, чүге дээрге муңгаш турбас, чүге дээрге кежик маңаа доктаар болуп турар. Ынчаш кежикти моон тура хүннүң-не аас-кежик, өөрүшкү-маңнай, хүннүң-не ындыг бүгү-ле эки чүүлдерни болза, хүннүң-не кежикти моон тура өйлеп берип туруп турар. Ынчангаш бо бичии-ле ажык турар болза эки, аргалыг болза, хөй-даа эвес, бичии-ле бо хире-дир ийин. Маңаа чугаалаар болза, бо кайы хире дээрзин, мында ийи салаа дурту хире-дир ийин. Ийи салаа дурту хире-дир ийин, чаа ажык турар боор, чүге дээрге албан моон тура эртинелер бээр кээп доктаап, өгбелер кежии доктаап, хөй улуска бодунуң база чедирген ачы-буяны кежии маа доктаап турзун дээш албан-биле черле ажык турар боор. Шуут база чаза ажык эвес, шуут чаза муңгаш база эвес, бичии ажык турар болза эки. Ам бир эвес шуут ынчалдыр ажыдар болза, хөй кирер кылдыр аан кежикти. Шуут ынчан ажыдыптар болза, бо айыылдыг, бо кежикти чүү-даа болза өйлеп туруп орар. Өйлеп берип туруп орар, ынчаш шуут чаза ажыдыптар болза, кежикти угбайн баап болур аан, ынчаш шупту чүүлден ужур-уткалыг болуп турар. Хенертен байый берип болур черле. Ийе. Айыыл бар. Онзагай-дыр, солун-дур. Ынчангаш бистиң ам хөй-ле чонувус шак бо видеону болза көргеш, черле кежик хавы дугайында элээн билип алган деп бодап тур мен. Мен база ылаңгыя база хөйнү билип алдым. Ынчангаш силерге, Айды Романович, Чаяакчы башкывыска, силерге болза четтиргенивисти илередип турар-дыр бис. Моон соңгаар ам черле тыва чонувус ам кежик хавын черле ам шын эдилей бээр деп черле мен иштимде бүзүреп тур мен, идегеп тур мен. Ынчангаш силерге аал-ораныңарга база арбын чонну, база өг-бүлеңерге аас-кежикти күзээр-дир бис. Ынчангаш байырлыг, менди-чаагай. Байырлыг, менди-чаагай.